መጽሐፈ ነገሥት ቀዳማዊ ምዕራፍ 22። ወኀለፈ እምህየ ዳዊት ወአምሰጠ ወሖረ ኀበ በዓት ዘኤዶላም። ወሶበ ሰምዑ አኀዊሁ ወሰብአ ቤተ አቡሁ ወረዱ ኀቤሁ ህየ ወአስተጋብአ ኀቤሁ ኵሎ ምንዱበ ወኵሎ ዘይፈዲ ዕዳ ወኵሎ ሕዙነ መንፈስ ወሤምዎ መስፍነ ላዕሌሆሙ ወሀለዉ ምስሌሁ 400 ብእሲ። ወሖረ ዳዊት እምህየ ውስተ መሴፋ ዘሞአብ ወይቤሎ ለንጉሠ ሞአብ ኀቤየ ይንበሩ አቡየ ወእምየ እስከ አመ እሬኢ ዘከመ ይገብር እግዚአብሔር ሊተ። ወአስተብቍዖ ለንጉሠ ሞአብ ወነበሩ ምስሌሁ ኵሎ መዋዕለ ዘሀሎ ዳዊት ውስተ ቅጽር። ወይቤሎ ጋድ ነቢይ ለዳዊት ኢትንበር ውስተ ቅጽር ሑር ወባእ ውስተ ምድረ ይሁዳ። ወሖረ ዳዊት ወበጽሐ ወነበረ ውስተ ሀገረ ሳሬሕ። ወሰምዐ ሳኦል ከመ ተሰምዐ ኀበ ሀሎ ዳዊት ወሰብእ እለ ምስሌሁ። ወሳኦልሰ ሀሎ ይነብር ውስተ ወግር ኀበ ዐጸደ ወፍር ዘባማ ወኲናት ውስተ እዴሁ ወኵሎሙ ደቁ ይቀውሙ ምስሌሁ። ወይቤሎሙ ሳኦል ለደቁ እለ ይቀውሙ ቅድሜሁ ስምዑ ቤተ ብንያም እሙነኑ ይሁበክሙ ለኵልክሙ ወልደ እሴይ አዕጻደ ወፍር ወአዕጻደ ወይን ወይሠይመክሙ መላእክተ አምኣት ወመሳፍንተ አእላፍ ከመ ትኅበሩ ላዕሌየ ኵልክሙ ወአልቦ እምኔክሙ ዘያየድዐኒ ከመ ተማሐለ ወልድየ ምስለ ወልደ እሴይ ወአልቦ እምውስቴትክሙ ዘየሐምም ሊተ ወዘይነግረኒ ከመ አቀሞ ወልድየ ለገብርየ ላዕሌየ ከመ ይኩነኒ ፀረ እስከ ዛቲ ዕለት። ወአውሥአ ዶይቅ ሶርያዊ ኖላዌ አብቅሊሁ ለሳኦል ወይቤሎ ወርኢክዎ ለወልደ እሴይ መጽአ ውስተ ኖባማ ኀበ አቢሜሌክ ወልደ አኪጦብ ካህን ወተስእሎ በእንተ እግዚአብሔር ወሥንቆሂ ወሀቦ ወሰይፎ ለጎልያድ ኢሎፍላዊ ወሀቦ። ወለአከ ንጉሥ ይጸውዕዎ ለአቢሜሌክ ወልደ አኪጦብ ወለኵሎሙ ደቂቀ አቡሁ ካህናት እለ ውስተ ኖባማ። ወመጽኡ ኵሎሙ ኀበ ንጉሥ ወይቤሎ ሳኦል ስማዕ ወልደ አኪጦብ። ወይቤሎ በል እግዚእየ። ወይቤሎ ሳኦል ለምንት ኀበርከ ማዕሌተ ላዕሌየ አንተኒ ምስለ ወልደ እሴይ ከመ ተሀቦ ሰይፈ ወኅብስተ ወትስአል ሎቱ ቃለ እግዚአብሔር ወረሰይኮ ቀታልየ እስከ ዮም። ወአውሥኦ አቤሜሌክ ለንጉሥ ወይቤሎ መኑ እምውስተ ኵሎሙ አግብርቲከ ከመ ዳዊት መሃይምነ ወሐሙሁ ውእቱ ለንጉሥ ወመልአከ ኵሉ ትእዛዝከ ወክቡር በውስተ ቤትከ። ዮምኑ እእኅዝ እሰአል ሎቱ ቃለ እግዚአብሔር ሐሰ ኢይረሲ ንጉሥ ላዕለ ገብሩ ዘንተ ነገረ ወላዕለ ኵሉ ቤተ አቡሁ እስመ ኢያእመረ ገብርከ ዘንተ ኵሎ ነገረ ኢንኡሰ ወኢዐቢየ። ወይቤ ንጉሥ ሳኦል አቤሜሌክ ሞተ ትመውት አንተ ወኵሉ ቤተ አቡከ። ወይቤሎሙ ንጉሥ ለእለ ይቀውሙ ኀቤሁ አምጽእዎሙ ወቅትልዎሙ ለካህናተ እግዚአብሔር እስመ ኀብሩ ምስለ ዳዊት ወልደ እሴይ ወየአምሩ ከመ ኅጡእ ውእቱ ወኢነገሩኒ። ወኢፈቀዱ ደቀ ንጉሥ ያልዕሉ እደዊሆሙ ወየአብሱ ላዕለ ካህናተ እግዚአብሔር። ወይቤሎ ንጉሥ ለዶይቅ ሶርያዊ ነዓ አንተ ሰሐቦሙ ወቅትሎሙ ለካህናት። ወመጽአ ዶይቅ ሶርያዊ ወቀተሎሙ ለካህናተ እግዚአብሔር በይእቲ ዕለት 385 ብእሲ ወኵሎሙ እለ ይጸውሩ ኤፉደ። ወኖባማሂ ሀገሮሙ ለካህናት ቀተለ በአፈ ኲናት እደዊሆሙ ወአንስቲያሆሙ ወደቂቆሙ ወሕፃናቲሆሙ ወአልህምቲሆሙ ወአእዱጊሆሙ ወአባግዒሆሙ። ወአምሰጠ አሐዱ ወልደ አቤሜሌክ ወልደ አኪጦብ ወስሙ አብያታር ወጐየ ወተለዎ ለዳዊት ወአይድዖ አብያታር ለዳዊት ከመ ቀተሎሙ ሳኦል ለካህናተ እግዚአብሔር። ወይቤሎ ዳዊት ለአብያታር አእመርኩ ይእተ አሚረ ከመ ዶይቅ ሶርያዊ ያየድዖ ለሳኦል ወአነ አበስኩ ላዕለ ነፍሶሙ ለቤተ አቡከ። ንበር እንከሰ ምስሌየ ወኢትፍራህ እስመ ኀበ ኀሠሥኩ መካነ ለነፍስየ አኀሥሥ ለነፍስከሂ እስመ ማኅፀንትየ አንተ ኀቤየ።